ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการ น้อมเอาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณพระอรหันตเจ้า อริยสงฆ์เจ้าจุ๊ ตนๆ จุ๊องค์ๆ ได้เมตต๋าแผ่ปารมีมาเป๋นนวโลกุตตรธรรม ปกเกล้าเกษา ปกห่มฮักษาครูบาอาจ๋ารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ เปื้อนสห ธรรมิก สหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ ปกห่มฮักษาศรัทธาสาธุชน คนดี โยมป้อโยมแม่ โยมปี้โยมน้องตังหลาย ตี้ติดต๋ามฮับฟังรายก๋านสารธรรมยามค่ำ ตางสถานีวิทยุ เพื่อพระพุทธศาสนา คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา วัดบรรพตสถิต อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ออกอากาศในคลื่นความถี่ 106.50 เมกะเฮิรตซ์ จากอาคารเลขตี้ 383 หมู่ตี้ 7 วัดบรรพตสถิต ศรัทธาญาติโย มตังหลายได้ติดต๋ามฮับฟัง ตางลำปาง ตางคลื่นนี้ ตางเจียงใหม่ ตาง 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้คงออกอากาศละ แต่ว่าเปิ้นมีกิจกรรมถ่ายทอดตี้เตียวขึ้นดอยพระธาตุดอยสุเทพนะ เป๋นงานประจ๋ำปี๋ ก่อนวันวิสาขบูชา เปิ้นเตียวขึ้นดอยกั๋นนะ ก็เลยเปิ้นนะ มีกิจกรรมหลายตี้เนาะ ตี้เจียงใหม่ ครูบาอาจ๋ารย์ก็ได้ทำหน้าตี้ถ่ายทอดหื้อกับวัดวาอารามต่างๆ หลายตี้หลายแห่งศรัทธา ก็เลยบ่ได้เกาะสัญญาณจากตางลำปาง วันนี้ ก็คงจะบ่มีงานตางใดละนะ ก็ได้เกาะต๋ามปกติ ปบปะกั๋นตางช่องตาง อีกช่องตางนึ่งก็ตางเฟซบุ๊กไลฟ์นะ ศรัทธาญาติโยมตี้สถานีไปบ่เถิง ออกอากาศไปบ่เถิงในช่วงเวลานี้ เปิ้นก็เข้ามาติดต๋าม ตางเฟซบุ๊กไลฟ์เอาเนาะ บางคนก็เข้าไปติดต๋ามตางยูทูบช่องตาง อีกช่องตางนึ่ง ซึ่งครูบาอาจ๋ารย์ ต้านอาจ๋ารย์พระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ ช่างเทคนิคของวัดฝายหินนะ ผู้อำนวยก๋านแล้วก็เป๋นช่างเทคนิคตวย ต้นชั่วโมงเจ้า อนุโม ทนาสาธุ เอา ศรัทธาญาติโยม ก็ขอบคุณเนอะ กู้คนตี้ติดต๋ามตางไลฟ์สดนะ แม่พิสมัย ศรีเทพธำรง คุณกนกพิชชัยนา แม่ครูเกษณี ชัยเทพ วันนี้ตันฮับฟังต้นชั่วโมงเจ้า แม่ครู โยมน้องสมจิต อินทรวิจิตร จากตางบ้านฟ้อน ก็ ดูตางเฟซบุ๊กไลฟ์ตวย ขอบคุณกู้คนตี้เข้ามาติดต๋าม ก็ถือว่าเป๋นก๋ำลังใจ๋ส่วนนึ่ง เวลาจัดรายก๋านไลฟ์สดนี่ โอ้ ดับปิง บ่มีใผเข้ามาผ่อ แน่ สีจะง่อมเหมือนกั๋นนะ ถ้ามีคนเข้ามาผ่อ ก็นึกหน้าต๋าศรัทธาญาติโยมได้ ก็เหมือนกับได้อู้กับศรัทธา ญาติโยมตี้ฟังอยู่ตางบ้านเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือคนตี้ฮู้จักมักคุ้นกั๋น ทำกิจกรรมต่างๆ ก็ปบปะกั๋นอยู่ตลอดเวลานะ เอาละ ศรัทธา ปบปะกั๋นวันนี้ ก่อนตี้จะนำเรื่องราวดีๆ เป๋นสารธรรมมาฝาก มาแบ่งปั๋น มาอู้จ๋ากั๋น อาตมาภาพก็จะปาศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ส่วนนึ่ง ตี้เปิ้นติดต๋ามฮับฟังแล้วก็อยากจะทำวัตรสวดมนต์ตวย และอาตมาก็ถือว่าได้ทำวัตรสวดมนต์โดยย่อโดยสังเขปไปในแต่ละวัน จะทำนักก็จะบ่มีเวลาได้อู้จ๋ากั๋นเนาะ ก็เลยทำเพียงหัวข้อตี้ย่อๆ พอประมาณ ตี้หื้อศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกิจกรรมในต๋อนเย็นก่อนจะฟังธรรม พร้อมกั๋นแล้วก็กราบพระพร้อมกั๋นก่อนเนอะ กราบหนึ่ง พุทโธ เมนาโถ กราบสอง ธัมโม เมนาโถ กราบสาม สังโฆ เมนาโถ อิมินา สักกาเร นะ พุทธัง อภิปูชยามิ Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ. ครับ ถวายความเคารพอาจารย์ครับ อาจารย์ ครับผม ได้อู้กับโยมพ่องก่อนะ ได้อู้แล้วครับ มีคนไปหลายอยู่ครับ ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ พอดีโยมไกลมัน อยากประมาณสัก 10 15 หรือ 20 เท่าไหร่ ประมาณ 20 25 ครับ ประมาณนี้ ประมาณ 25 เนาะ ครับผม พอดีเปิ้นจะสั่งข้าวกล่องไว้นะ อ๋อ ครับผม ได้ครับ โอเคครับ สาธุครับ ครับผม อ่ะ ศรัทธาขอสุมาเนอะ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ. สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ. กราบพระพร้อมกันเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กราบหนึ่ง พุทธัง วะรันตัง สิระสา นะมามิ. กราบสอง ธัมมัง วะรันตัง สิระสา นะมามิ. กราบสาม สังฆัง วะรันตัง สิระสา นะมามิ. อ่ะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทำวัตรสวดมนต์ ทำวัตรสวดมนต์เย็นตวยกั๋นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปลำดับต่อจากนี้ไปจะนำเรื่องราวตี้เป๋นประโยชน์ เป๋นบุญ เป๋นกุศลนะ มาอู้จ๋า มาบอกกล่าวกับศรัทธาญาติโยม อี่ป้ออี่แม่ตังหลาย เพื่อร่วมกั๋นสร้างปุญญาบารมี ในฐานะตี้เฮาเป๋นพุทธศาสนิกชนนะ นะ เป๋นศิษย์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า นับถือพระองค์ พระธรรม และก็พระสงฆ์ เป๋นสรณะ เป๋นตี้ปึ้ง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วงการคณะสงฆ์ของเฮาก็พยายามนะ ทำกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริม ความสันติภาพ ความสงบสุขนะ สงเคราะห์อนุเคราะห์ประชาชน ตึงพุทธศาสนิกชน และตี้บ่ใจ้พุทธศาสนิกชน ถ้าตางภาษาพระเปิ้นก็ว่า สรรพสัตว์น้อยใหญ่ตังหลาย บ่เลือกตี้ฮัก บ่มักตี้ชัง จ้วยเหลือได้ก็จ้วยเหลือกั๋นไป ก็ทำต๋ามแบบอย่างของโพธิสัตว์เจ้า พระพุทธเจ้าเมื่อยังบ่ได้ตรัสรู้ พระองค์บำเพ็ญปุญญาบารมี ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมบารมี ขันติบารมี วิริยบารมี บารมี 10 ทัศ บารมี 30 ทัศนะ บารมี 30 ทัศ ศรัทธาญาติโยม ทุกภพทุกชาติ ตั้งแต่ตั้งความปรารถนาตี้จะเป๋นพระพุทธเจ้า พระองค์ได้บำเพ็ญยังบารมีธรรมเหล่านี้มาโดยตลอด ซึ่งเป๋นบารมีตี้จะต้องทำ จะต้องมี ถ้าผู้ตี้จะตรัสรู้บ่ได้บำเพ็ญบารมีอย่างนี้นั้น ก็จะตรัสรู้บ่ได้ หรือว่าจะเป๋นพระพุทธเจ้ามาประกาศศาสนาบ่ได้นั่นเอง ปัจเจกพุทธเจ้าอาจจะเป๋นได้นะ ศรัทธา ปัจเจกพุทธเจ้า หรือว่าสาวก อรหันตสาวกนี้ก็เป๋นได้ แต่ว่าถ้าจะเป๋นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สิ่งที่จะต้องกระทำหรือว่าสั่งสมหื้อมาก นั้นก็คือทานบารมี ทานบารมี ทานปรมัตถบารมี ทานอุปปารมี ศรัทธา จะต้องมีเรื่องเหล่านี้นะ ก๋านสั่งสมบุญกุศล เฮาจะหันว่าตลอดช่วงตี้พระองค์เวียนว่ายตายเกิด แล้วก็บำเพ็ญบารมีอยู่นั้นนะ พระองค์ได้ ได้บำเพ็ญบารมี บำเพ็ญบารมีตี้เรียกว่าทานบารมีนี้ เป๋นตี้ประจักษ์แก่คนตังหลายนะ ซึ่งตาน ถ้าอู้เถิงว่าตานศีลภาวนานั้น ตานนั้นจะมีอยู่ 3 ระดับขั้นตวยกั๋น ตานทั่วไป อย่างตี้ทำกั๋นก็เรียกว่าทานบารมี หื้อข้าวน้ำโภชนาอาหารทรัพย์สินเงินทอง ของนอกก๋ายนี่ เรียกว่าทานบารมี ถ้าหื้อของตี้สำคัญกว่านั้น เข้ามาเถิงเนื้อเถิงตั๋วนั่น บริจาคเลือดในร่างก๋ายก็ดี บริจาคอวัยวะ นะ ในร่างก๋ายหื้อกับคนอื่นก็ดี หื้อกับสัตว์อื่นก็ดี เพื่อความอยู่ได้ของเขา เพื่อความป๊นทุกข์ของเขา เป๋นทานตี้ขยับสูงขึ้นมา เรียกว่าทานอุปปารมี ก๋านบริจาคสิ่งเหล่านี้เรียกว่าทานอุปปารมี แล้วก็สูงขึ้นไป กว่านั้นแหม บริจาคสละแม้กระทั่งชีวิต สละแม้กระทั่งคนตี้ตั๋วเองฮักนะ สละลูก สละภรรยา สละตั๋วเอง สละชีวิตเพื่อจะเป๋นตาน เรียกว่าทานปรมัตถปารมี ซึ่งพระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญมาโดยตลอด ก็สร้างความ สงบสุขหื้อยุคสมัยสังคมในสมัยนั้น ศรัทธา มาในยุคสมัยของหมู่เฮาตังหลายต๋อนนี้เนาะ วิทยาการตางก๋านแพทย์เจริญ ในสมัยก่อนอาตมาบ่ฮู้ว่าก๋านแพทย์มันเจริญเถิงระดับอย่างปัจจุบันนี้ก่อ มีสมัยนึ่ง มีพระชาติหนึ่งตี้พระพุทธองค์นะ พระพุทธองค์ พระโพธิสัตว์เจ้าได้เกิดมาบำเพ็ญบารมีนะ พระองค์ได้เกิดมา แล้วก็ได้มีพราหมณ์คน เป๋นกษัตริย์นะ ได้มีพราหมณ์คนหนึ่ง กษัตริย์คนนี้ก็หื้อตานทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ก็มีพราหมณ์ต๋าบอดคนหนึ่ง ต๋าบอดบ่หันโลกว่าสวยงามอย่างใด ก็เข้าไปพร่ำพรรณนาหื้อฟังว่า ข้าพเจ้านี้เกิดมาบ่มีบุญ ได้หันโลกอันงดงามใบนี้ คนเปิ้นสรรเสริญว่าโลกมันสวยงาม มันมีสีนั่นสีนี้ แต่ข้าพเจ้าเป๋นผู้มีดวงต๋ามืดบอด บ่ได้หันอย่างเปิ้น ลำบากนักนะ โพธิสัตว์เจ้าก็หันว่า โอ้ ท่านพราหมณ์นี่มีความตั้งใจ๋อย่างนั้น อยากจะหันโลก อยากจะหันสรรพสิ่ง ตั๋วเปิ้นนี่ก็หันมาเมินแล้ว เอา ดีแล้ว ดีแล้ว เฮา หายได้หันว่าพระโพธิสัตว์บริจาคกู้อย่าง บ่มีอย่างใผไปขอแล้วบ่ได้นี่บ่มี พราหมณ์คนนี้ไปขอดวงต๋าว่าซะเถาะ โพธิสัตว์เจ้าก็เลยเอาดวงต๋าของตั๋วเองนั้นน่ะ บริจาคเป๋นตานหื้อกับท่านพราหมณ์ต้านนี้ ไปควักต๋าออกมา สองแก่นเลยน่ะ หื้อพราหมณ์ไป เอ๊ะ ก็มากึ๊ดว่า ควักคนเดียวเอาไปใส่มันจะดีก่าหื้อ หรือว่าวิทยาการการแพทย์ต๋อนนั้นมันเจริญแล้ว ก็บ่ฮู้เนาะ โดยอภินิหารอย่างใดก็บ่ทราบแน่เหมือนกั๋น เอาหื้อท่านพราหมณ์คนนั้นไป ปรากฏว่าท่านพราหมณ์คนนั้นก็หันอะหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอบคุณพระโพธิสัตว์เจ้าซะเถาะ นี่ก็มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นตวย และพระองค์หลายครั้งหลายพระชาตินะ ตี้เป๋นโพธิสัตว์เจ้าได้บริจาคดวงต๋า ได้บริจาคอวัยวะอื่น แม้กระทั่งบริจาค ชีวิตนะ หื้อกับสัตว์อื่นนะ หันเสือหิวโหยจะกิ๋นลูก เออ ก็เป๋นบาปเป๋นกรรมกับมัน เออ ตั๋วโจ๋ลงไป ต๋ายอยู่ข้างๆ แม่เสือ แม่เสือก็บ่ได้ฆ่าลูกสักกำ ได้กิ๋นเนื้อโพธิสัตว์เจ้า แล้วก็มีชีวิตรอด บ่ได้ทำกรรมอันนักคือฆ่าลูกตั๋วเอง นะ ศรัทธา ทำไมวันนี้ถึงอู้เรื่องนี้ ตี้อู้เรื่องนี้เพื่อจะหื้อศรัทธาได้ตระหนักว่าปัจจุบันนี้ วิทยาการการแพทย์นั้นเจริญนะ การตี้จะบริจาคอวัยวะหรือว่าการบริจาคสิ่งต ่างๆ นั้น เฮาสามารถจะทำได้ ผ่านตางความเจริญตางการแพทย์ ต๋อนนี้อาตมาได้ฟังข่าวต่างๆ ตี้โรงพยาบาลศูนย์ลำปางของเฮาเนาะ หลายครั้งแล้ว ได้หันท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีไปร่วมกิจกรรมบริจาคร่างตี้โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง เปิ้นก็เหมือนกับว่าตางโรงพยาบาลศูนย์ลำปางนี้หื้อเครดิตกับท่านอาจารย์ แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ได้รับมอบหมายนะ จากหลวงป้อเจ้าคณะจังหวัดลำปาง พระราชจินตวชิราภรณ์นะ ซึ่งหลวงป้อเจ้าได้มอบหมายหื้อท่านอาจารย์ปฏิบัติหน้าตี้แตนในหลายๆ เรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษา การเผยแผ่ และก็การสงเคราะห์นะ ในเรื่องนี้เนาะ ในเรื่องการบริจาคอวัยวะอะหยังต่างๆ ตี้โรงพยาบาลจัด ถ้ามีเคสอะหยังตี้เปิ้นบริจาครีบด่วน บางครั้งบางทีผ่าตัดกลางคืนนะ ศรัทธาญาติโยม ผ่าตัดกลางคืน แล้วก็ต้องเอาอวัยวะไปส่ง ปลายทางนี่ จะต้องไปหื้อศีลหื้อปอนกลางคืน ก็ต้องไปกลางคืนนะ นี่ในโรงพยาบาลศูนย์ลำปางของเฮาก็ดี และโรงพยาบาลตี้เจริญเนาะ เกือบจะทุกตี้ ตี้เปิ้นมีศูนย์รับบริจาคอวัยวะนี้ ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ คือในเวลามีคนเสียชีวิต อุบัติเหตุก็ดี อะหยังก็ดี ศรัทธา เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็บ่สามารถจะอยู่ต่อได้ละ จะหมดลมหายใจอยู่แล้ว โรงพยาบาล หรือว่าญาติเปิ้นมีความประสงค์จะบริจาค อวัยวะของผู้เป๋นลูกเป๋นหลานตี้ประสบอุบัติเหตุ เป๋นบิดามารดาตี้ประสบอุบัติเหตุ เปิ้นบ่ไหวแล้ว เปิ้นไปต่อบ่ได้แล้ว เปิ้นอย่างใดเปิ้นก็ต้อง เปิ้นตึงเสียชีวิต ลูกหลานก็หันประโยชน์ว่าถ้าได้บริจาคอวัยวะตี้มีอยู่นั้น นะ ตี้ยังใจ๊งานได้อยู่ ไปหื้อกับคนอื่น ก็เหมือนกับต่อชีวิตหื้อกับคนอื่น หื้อมีชีวิตยืนต่อไป แล้วก็ผู้เป๋นป้อเป๋นแม่ เป๋นปี้เป๋นน้องเฮาตี้ได้บริจาคอวัยวะจะได้บุญใหญ่ จะได้มหาบุญ เป๋นตานะปรมัตถปารมี เปิ้นก็ได้บริจาคกั๋น ทุกครั้งตี้อาตมาได้หันเคสตี้เปิ้นบริจาคอวัยวะต่างๆ และท่านอาจารย์ไปร่วมกิจกรรม โอ้ ก็ดีใจ๋ เกิดความฮู้สึกว่าคนตี้เปิ้นเนาะ เสียสละได้แม้กระทั่งอวัยวะหื้อกับคนอื่นนั้น ถือว่าเปิ้นก็บ่ต่างจากโพธิสัตว์เจ้า เลย ศรัทธาญาติโยม ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็กั๋วนะ แม้กระทั่งญาติพี่น้องส่วนใหญ่นี่ บ่ใจ้ คือ 100 คนนี่จะมีคนตี้บริจาคนี่ประมาณสักสี่ห้าคนเท่านั้นนะ ศรัทธา บ่ใจ้ว่า 100 คนก็บริจาคกั๋นหมดนะ บ่ใจ้ แล้วก็คนส่วนใหญ่ตี้ 100 คนตี้เปิ้นบริจาคนั้น เปิ้นก็กั๋วว่าญาติของเปิ้น ถ้าต๋ายไปแล้ว เกิดมาแหมจาติจะบ่มีต๋าพ่อง จะบ่มีหัวใจ๋พ่อง จะบ่มีไตพ่อง ตี้บริจาคไปเหล่านั้น จะบ่มีของเหล่านี้ เป๋นคนพิกลพิก๋านในอนาคตจาติภายหน้านะ ซึ่งความเป๋นจริงนั้นก็คือเป๋นความเข้าใจ๋ผิด แต่ว่าบางที ก๋านตัดสินใจ๋อย่างนี้ก็เป๋นเรื่องตี้มันละเอียดอ่อนเนาะ ความฮู้สึกของคน เป๋นความละเอียดอ่อน แต่ถ้าเปิ้นเข้าใจ๋นะ เข้าใจ๋เรื่องราวนี้ว่า โอ้ มันเป๋นก๋านบริจาคตี้ยิ่งใหญ่ แล้วมันเหมือนมันได้ต่อชีวิตของคนอื่น หื้อมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เปิ้นสามารถทำได้ นั้นก็เป๋นบุญอันยิ่งใหญ่ เฮาจะหันว่าก๋านทำพิธีต่างๆ เกี่ยวกับกรณีอย่างนี้นะ ศรัทธา เปิ้นทำอย่างยิ่งใหญ่มากนะ คือถือว่ายิ่งใหญ่อะ เปิ้นจะมีตังผู้ว่าราชการจังหวัดเนาะ ผู้ว่า ผู้นำใหญ่ๆ ของจังหวัดนั้น ไปแสดงความยินดีกับญาติโตย งานศพก็จะได้รับพระราชทาน เป๋นงานศพพระราชทานโตย ถือว่าเป๋นเกียรติอะ กับผู้ตี้เปิ้นเสียชีวิตแล้วเปิ้นได้บริจาคอวัยวะ อาตมาอู้เรื่องนี้ก็เพราะว่าต๋อนนี้เนาะ ตางโรงพยาบาลศูนย์ลำปางได้มาขอ ความอนุเคราะห์จากสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาของเฮา ซึ่งท่านอาจารย์พระมหานพดล สุวรรณเมธี เป๋นเจ้าของ เป๋นผู้อำนวยการอยู่ ท่านอาจารย์ก็หันว่า เออ สถานีวิทยุของเฮานั้น เป๋นสถานีวิทยุบริการสาธารณะ เป๋นส ถานีวิทยุตี้เป๋นกระบอกเสียงหื้อกับเรื่องราวตี้ดีตี้งามตังหลาย ก๋านบริจาคอวัยวะ ก๋านเจิญจวนคนหื้อเสียสละ เกี่ยวกับเรื่องหมู่นี้มันเป๋นประโยชน์กับผู้ฟังของเฮา กับศรัทธาคลื่นสีขาวของเฮา ซึ่งอาตมาเจื้อว่าส่วนใหญ่นั้น ศรัทธาคลื่นสีขาวนั้นนะ ได้บริจาคอวัยวะไป กึ๊ดว่า 70 เปอร์เซ็นต์อะ ของคนตี้ฟังรายก๋านคลื่นสีขาว เพราะว่าถามใผเปิ้นก็บอกว่า โอ้ บริจาคแล้ว บริจาคแล้ว แม้กระทั่งอาตมาภาพเองก็ได้บริจาคร่างก๋ายไปแล้วเหมือนกั๋น วันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรม เปิ้นจะมีก๋านทำความเข้าใจ๋ มีก๋านเรียกว่า หื้อข้อมูลตี้ถูกต้อง ในเวทีเสวนาเรื่อง ก็เปิดเวทีเสวนาสะพานบุญ ส่งต่อแสงสว่างและลมหายใจ๋ อันนี้จื้อโครงก๋านเปิ้น ส่งต่อแสงสว่างและลมหายใจ๋เพื่อความสุข เพื่อ เปลี่ยนความสูญเสียนะ หื้อกลายเป๋นปาฏิหาริย์แห่งชีวิต จัดโดยศูนย์รับบริจาคอวัยวะโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ซึ่งในเวทีเสวนานี้ก็คงจะอู้ ส่งต่อแสงสว่างเนี่ย อาตมาคิดว่าเป๋นดวงต๋านะ แสงสว่างในตี้นี้เนี่ย เปิ้นรับบริจาคดวงต๋า แล้วก็ลมหายใจ๋ก็คือหัวใจ๋เนาะ แล้วก็อวัยวะอย่างอื่นอย่างไตอย่างนี้เปิ้นก็เปลี่ยนถ่ายกั๋นได้นะ ศรัทธา หัวใจ๋ก็ดี ดวงต๋าก็ดี สิ่งนี้เป๋นสิ่งสำคัญ ซึ่งในก๋านเสวนานั้นก็จะมีต้านอาจ๋ารย์ของเฮา พระมหานพดล สุวรรณเมธี ผู้อำนวยก๋านวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เจ้าคณะอำเภอวังเหนือ เจ้าอาวาสวัดบรรพตสถิต ประธานสงฆ์เผยแผ่จังหวัดลำปาง ผู้อำนวยก๋านสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาวัดบรรพตสถิต ได้เป๋นฝ่ายสงฆ์เนาะ ตี้ได้ไปหื้อข้อมูล ได้ไปร่วมเวทีเสวนาในครั้งนี้ เป๋นตั๋วแทนของพระสงฆ์ในจังหวัดลำปางของเฮา แล้วก็มีนายแพทย์พงษ์พวัตร อนุจารี นายแพทย์ชำนาญก๋านนะ เป๋นจักษุแพทย์เฉพาะทางกระจกต๋าและผ่าตัดแก้ไขปัญหาสายต๋า ศรัทธา เออ นายแพทย์คุณหมอพงษ์พวัตรนะ อนุจารี ศรัทธาตี้ไปผ่าตัดกู้เตื้อก็ได้ผ่านมือคุณหมอของเฮานี่แหละเนาะ แล้วก็จะมีนายแพทย์ราตรี วิรัชวิน นายแพทย์ระดับชำนาญก๋านพิเศษสาขาศัลยกรรม ระบบทางเดินปัสสาวะสังกัดกลุ่มงานศัลยกรรม ประธานสาขารับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง นี่คือจะเป๋นทีมตี้เปิ้นจะมาเสวนา และตี้สำคัญวันพรุ่งนี้จะมีนักธุรกิจ เป๋นดารา เป๋นนักธุรกิจ น่าจะเป๋นคนเหนือของเฮา เพราะเปิ้นอู้เหนือได้ ภาคกลางได้ แล้วก็อีสานได้ เออ น่าจะเป๋นคนเหนือรูปหล่อๆ ศรัทธาโยมผู้หญิงเนอะ คุณโยมภัสวัตร วรรณทอง คุณภัสวัตร วรรณทอง หรือว่าบิลลี่ ดาราและพิธีกรในวงการบันเทิง นักธุรกิจหนุ่มออนไลน์ตี้ประสบความสำเร็จ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างแบรนด์นะ เป๋นประธานในที่ปรึกษาของบริษัทต่างๆ ร่วม 50-60 บริษัท ศรัทธา เป๋นคนหนุ่มตี้ไฟแรงแล้วก็ใจบุญ จะมาร่วมเวทีเสวนาตวย แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เปิ้นจะมีของตี้ระลึกสำหรับผู้ตี้มาร่วมงาน หรือว่าผู้บริจาค มาบริจาคอวัยวะ หรือว่าบริจาคร่างกายต่างๆ นี่เปิ้นจะมีของตี้ระลึกหื้อนะ โอ้ เป๋นของ เป๋นหนังสือตวย เป๋นอะหยังนี่ โอ้ สร้อยข้อมือตวยนี่ มีหลายอย่างอยู่เนอะ ศรัทธาญาติโยม แล้วก็ในงานจะมีบูธรับแสดงความจำนงการบริจาคอวัยวะดวงต๋า และศูนย์รับบริจาคอวัยวะดวงต๋า สามารถลงทะเบียนได้ทันที อาตมานี่ดวงต๋านี่ลงทะเบียนไปแล้ว แล้วก็อวัยวะก็ลงทะเบียนไปแล้ว แต่วันพรุ่งนี้จะไปเช็คข้อมูลแหมค่ ำ กั๋วมันตกหล่นเนาะ ในวันพรุ่งนี้นะ ศรัทธาญาติโยมเนอะ อยากจะหื้อศรัทธาอี่ป้ออี่แม่ได้มีโอกาสไปสร้างบุญตวยกั๋น สร้างบุญญาบารมี หลายคนนะ อาจจะบริจาคไว้แล้ว เฮาไปฟังข้อมูล ไปฟังก๋านเสวนา ไปเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อคุณหมอ หื้อครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นไปร่วมเวทีเสวนาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งงานก็จะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงนะ 8.30 นาฬิกา 8 โมงไปจ๋นเถิง 16 นาฬิกา ศรัทธา กิจกรรมจะมีไปเถิง 16 นาฬิกา แต่ว่าเวทีเสวนาก๋านอู้จ๋ากั๋นนั้น จะเถิงประมาณ 11 นาฬิกาเนาะ พรุ่งนี้ก็จะมีข้าวกล่องแจกตวยเนอะ สำหรับทีมศรัทธาญาติโยม อี่แม่ตังหลาย อี่ป้อตังหลาย ตี้ฟังรายก๋านนี้อยู่ โอ้ อยากจะไปร่วมกิจกรรมเปิ้น อยากจะสนับสนุนหื้อก๋ำลังใจ๋ทีมงานของเปิ้น นะ เฮาก็ไปร่วมฟัง ร่วมกิจกรรมกับเปิ้น คุณหมอ ครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นทำโครงก๋านนี้ หันหมู่เฮาไป เปิ้นก็จะได้มีก๋ำลังใจ๋เนาะ พรุ่งนี้อาตมาและศรัทธาญาติโยมส่วนนึ่งได้โทรอู้จ๋ากั๋นแล้วนะ จะไปกั๋นกี่คน ตะกี้ต้นชั่วโมง ต้านอาจ๋ารย์ใหญ่โทรมา วันพูกไปกั๋นกี่คนแต๊ น่าจะเกิน 25 คนเนาะ เต้าตี้อู้กั๋นไปนั้น ศรัทธาตี้มาเนอะ ถ้าใผขัดสนเรื่องโน้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ โอ้ อี่แม่ ไปกั๋นหลายนะ อันอาจ๋ารย์น้ำมันรถบ่มีนะ จ้วยสักน้อยได้ก่อนะ เอา หย่อนๆ กั๋นคนละครึ่งก็ได้เนอะ ถ้ามาเป๋นสะพานบุญ ถ้ามาร่วมบุญอย่างนี้ยินดีตี้จะสนับสนุนศรัทธาญาติโยมเนาะ สำหรับก๋านบริจาคร่างก๋ายก็ดี บริจาคอวัยวะก็ดีนี้ ศรัทธาญาติโยม เป๋นก๋านสร้าง ถือว่าเป๋นทานบารมีชั้นสูง นะ เป๋นทาน ก๋านบริจาคอวัยวะ ถือเป๋นทานบารมีขั้นสูง ได้แก่ก๋านบริจาคชีวิตเนี่ย เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือว่าเพื่อรักษาธรรม นอกจากเป๋นบารมีขั้นทานะอุปปารมีแล้ว ก็ยังโยงไปหาหลักสำคัญอย่างนึ่งตี้เรียกว่า มหาปริจจาคะ ก๋านบริจาคส่วนใหญ่แล้วคนตี้บ่เกยบริจาคนี่ มีทรัพย์สินเงินทองก็บ่กล้าจะหื้อใผ บ่กล้าจะบริจาคใผ บ่อยากจะบริจาคหื้อใผ เพราะว่าจิตใจ๋ยังมีความตระหนี่ถี่เหนี่ยวอยู่ แต่ว่าหลายๆ คนเนาะ อย่างอี่ป้ออี่แม่ตังหลายผู้ปฏิบัติธรรมนี่ก็หันว่า โอ้ จริงๆ แล้ว ร่างก๋ายของเฮานี้ เฮาก็มายืมอาศัยอยู่ระยะนึ่ง วันตี้เฮาบ่อยู่แล้ว เฮาบ่ใจ๊ประโยชน์แล้ว เฮาจะจากไปแล้วนะ ซึ่งก๋านจากไปของคนเฮานี้มันบ่ฮู้หรอกเนาะ เฮาจะจากไปโดยเหตุอย่างใด ถ้าเฮาจากไปโดยอุบัติเหตุนี่ อวัยวะบางส่วนมันใจ๊ได้นี่ ถ้าเฮาบริจาคไว้ เปิ้นก็เอาไปใจ๊ประโยชน์กับคนอื่น แต่ถ้าเฮาเสียชีวิต บริจาคร่างก๋าย เมื่อเฮาเสียชีวิตไปแล้ว อันนั้นนะ ก็จะยกระดับขึ้นมาอีกส่วนนึ่งก็คือได้ไปเป๋นอาจ๋ารย์ใหญ่ ชีวิตเกิดมาเป๋นคนบ่ได้เฮียนครูมาเลย แต่ต๋ายแล้วได้เป๋นอาจ๋ารย์ใหญ่นะ อาจ๋ารย์ใหญ่อย่างใดก็คือ ไปเป๋นอาจ๋ารย์ใหญ่หื้อกับคุณหมอ คุณหมอตี้เปิ้นเฮียน นักศึกษาแพทย์ตังหลาย เปิ้นก็จะผ่าพิสูจน์ดูโน่นดูนั่นดูนี่นะ ดูระบบเส้นเลือด ดูระบบเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ ดูระบบหลอดเลือดนะ ต่างๆ นี่เปิ้นได้ดูได้หยัง ต้องมีก๋าน มีก๋านฝึกฝนด้านหมู่นี้หมด ศรัทธาญาติโยม เพราะฉะนั้นจุดตี้จบไป เปิ้นก็อาศัยร่างของคนตี้บริจาคไว้ก่อน เปิ้นก็ได้เอาไปเฮียน เอาไปศึกษา ก็เป๋นประโยชน์กับคนตี้อยู่ตังหลัง คุณหมอเปิ้นได้ศึกษา เปิ้นเฮียนฮู้ เปิ้นก็ได้เอามาเป๋นประโยชน์ฮักษาคนตี้อยู่ตังหลังเฮา อาจจะเป๋นลูกเป๋นหลานญาติกาวงศ์วานตังหลังของเฮา ศรัทธา แล้วก็เป๋นเกียรติกับครอบครัวตวย เปิ้นเอาไปเก็บฮักษาอย่างสมเกียรติ ศรัทธา ผ่าตัดเปิ้นก็ไหว้ ก็สาทุกครั้ง บ่ได้ทำแบบลวกๆ หรือว่าบ่เคารพนะ เปิ้นทำด้วยความเคารพนะ ไหว้ทุกครั้ง นะ ก่อนจะเอามาผ่าตัด ก่อนจะเอาไปเก็บ เสร็จเรียบร้อย ก็เปิ้นก็เอาประกอบร่างเรียบร้อย เปิ้นก็ทำก๋านเอาไปประชุมเพลิง เป๋นก๋านพระราชทานเพลิงศพหื้อตวย นี่เป๋นเกียรติตี้ยิ่งใหญ่ของชีวิตเนาะ ศรัทธาญาติโยม ของครอบครัว ก๋านบริจาคอวัยวะ มีคนถามว่าเป๋นบุญหรือไม่นะ นี่ก็ท่านอาจ๋ารย์เจ้าคุณประยุทธ์ ปยุตฺโต สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ได้กล่าวไว้ ได้บอกไว้ว่ามันเป๋นบุญ ดังตี้พระโพธิสัตว์ท่านบริจาค และก็เป๋นบุญชั้นสูง เถิงขั้นเรียกว่า ปารมีนะ ก๋านจะทำบุญหื้อเป๋นปารมีนั้น ก็คือทำบุญลักษณะแบบนี้ สร้างบุญญาปารมีนี่ บ่ใจ้ว่าสร้างง่ายๆ นะ ศรัทธา ถ้าใผแม้กระทั่งก๋านบริจาคทรัพย์บ่ดายก็ยังบ่ยะนี่ จะไปอู้เถิงว่าทำบุญหื้อเป๋นปารมีนั้นก็จะยากอยู่เนาะ ทานปารมี ทานอุปปารมี ทานปรมัตถปารมี เป๋นแต่ละขั้น แต่ละขั้นสูงขึ้นไป ใผจะเป๋นผู้ได้บุญนะ ก๋านทำบุญ ก๋านหื้อ บริจาคอวัยวะนี้ ใผเป๋นผู้ได้บุญ ใครคือผู้บริจาค คนนั้นก็ได้ นะ ศรัทธา ถ้าเฮาเป๋นผู้บริจาค เฮาตั้งความปรารถนาไว้ตั้งแต่ต๋อนตี้มีชีวิตอยู่ เพราะเฮาฮู้ว่าชีวิตนี้มันบ่แน่นอน อะหยังก็เกิดขึ้นได้ เฮาเข้าใจ๋เรื่องนี้ เฮาไปบริจาคไว้ นะ บริจาคอวัยวะ อย่างดวงต๋าก็ดี หัวใจ๋ก็ดี อะหยังต่างๆ อวัยวะภายในต่างๆ นี้ เฮาไปบริจาคไว้ เมื่อเฮาต๋ายไปแล้ว คุณหมอเปิ้นก็ดำเนินก๋าน นะ ดำเนินก๋านต๋ามเจตนาตี้เฮาตั้งใจ๋ไว้ ถ้าเฮาเป๋นผู้บริจาคเองนะ เป๋นผู้บริจาคเอง คนนั้นก็จะได้เอง เพราะมันอยู่ตี้เจตนาของเฮา ในกรณีตี้ เฮาต๋ายไปแล้ว แล้วก็ญาติผู้มีอำนาจ ญาตินั้นปรึกษากั๋นแล้ว บริจาคหื้อกับโรงพยาบาล ในแง่นี้ก็คือญาติตี้บริจาคนั้นจะต้องอุทิศไปหื้อกับผู้ต๋ายนะ คนตี้เป๋นญาติของเฮาตี้ต๋ายไปนั้นอีกทีนึ่ง ในเปิ้นก็จะได้บุญไปโดยตี้เปิ้นบ่ฮู้ตั๋วนะ ได้บุญโดยบ่ฮู้ตั๋ว บุญในข้อนี้ญาติก็จะได้ส่วนนึ่งนะ ญาติได้ส่วนนึ่ง คือส่วนตี้จิตใจ๋ตี้ดีงาม ตัดสินใจ๋แตนเฮาทำในสิ่งตี้ถูกต้อง ญาติก็ได้บุญ เป๋นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลม เป๋นผู้ตี้มีเวลาเจอปัญหาอะหยังมานี่ก็สามารถคลี่คลายปัญหาได้โดยง่าย เป๋นผู้ตี้เกิดไปทุกภพทุกชาติ มีผญาปัญญาเป๋นที่รักของคนตังหลาย แต่ตั๋วเฮานี่ โอ้โห เป๋นฐานะปรมัตถ อุปปารมี ปรมัตถปารมี โดยตี้เฮา บ่ฮู้ตั๋วศรัทธา ได้บุญแน่นอนนะ ในทางธรรมก็ถือว่า บริจาคในขณะตี้ตั๋วยังเป๋นอยู่ ก็จะเป๋นบุญขั้นสูงนะ บัดเดี๋ยวนี้เฮายังมีชีวิตกั๋นอยู่ ถ้าเฮาต้องก๋านบริจาคอย่างนี้หื้อเป๋นบุญชั้นสูงศรัทธา เฮาก็ไปบริจาคกั๋นเอง บริจาคกั๋นตี้ โรงพยาบาลเนาะ ตี้เปิ้นทำก๋านรับบริจาค พิจารณาสองอย่างด้วยกั๋น ในแง่หลักฐานทางคัมภีร์แสดงว่าพระพุทธเจ้าเมื่อเป๋นพระโพธิสัตว์ ทรงบริจาคนัยน์ต๋า ก็เป๋นเหตุหื้อพระองค์ได้รับ ได้สมันต จักขุ คือเป๋นพระเนตร หรือว่าดวงต๋าพิเศษสุดของพระพุทธเจ้า เป๋นดวงต๋าตี้เปิ้นบอกว่างดงามเหมือนกับต๋าของเนื้อทรายเนาะ เนื้อทราย ต๋าของพระพุทธเจ้านี้สดใสเปล่งปลั่ง เป๋นต๋าตี้ใผสบต๋าแล้วก็จะมีความ สุขสงบเย็นขึ้นมาทันที นี่คือพระเนตรตี้พระองค์ได้จากก๋านตี้พระองค์บริจาคนัยน์ต๋าเหมือนกั๋น พระคัมภีร์ก็สนับสนุนนะ ชัดเจนว่าชาติหน้านั้นคนตี้บริจาคนั้น ต๋าตี้เฮาบริจาคไปนั้นมีแน่นอน แล้วก็เป๋นต๋าตี้ดีตี้งามตวย นะ บ่มีโรคภัยเกิดขึ้นกับต๋าเฮา เป๋นบุญเป๋นอานิสงส์ แล้วก็ในแง่ของเหตุผล คนตี้บริจาคอวัยวะหื้อคนอื่น ก็คือผู้ตี้ปรารถนาดีต่อเขา อยากหื้อเขาป๊นจากความทุกข์ หายจากเจ็บป่วย อยากหื้อเขาเป๋นสุข จิตอย่างนี้ในต๋อนตี้คิดก็เป๋นจิตตี้ดี คือจิตตี้ยินดีเบิกบาน คิดเถิงความสุข ความดีงาม และความเจริญ หากคนตี้บริจาคพอไปเกิดใหม่ จิตก็จะปรุงแต่งอะหยังก่อนล่ะ จิตก็ต้องปรุงแต่งชีวิตของ ตนเองนั่นเอง เมื่อจิตสะสมมาดี มีแนวโน้มโน้มเอียง และมีความสามารถในทางตี้ดีอย่างนั้น มีแต่ภาพของร่างกายและอวัยวะตี้สวยงามสมบูรณ์ ซึ่งได้สะสมไว้ มันก็จะปรุงแต่งชีวิตร่างกาย รูปร่างหน้าต๋าหื้อดี หื้องาม หื้อสมบูรณ์ อันนี้ก็เป๋นเหตุผลเรื่องของกรรม คือหลักกรรม หรือว่ากฎแห่งกรรมต๋ามธรรมชาตินั่นเอง เนี่ย ศรัทธาญาติโยม วันพรุ่งนี้จึงอยากจะเชิญชวนศรัทธาสาธุชน อี่ป้ออี่แม่ตังหลาย ได้ไปร่วมกิจกรรมนะ กับตังโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ไปเป๋นกำลังใจ๋หื้ออาจ๋ารย์ใหญ่ของเฮานะ อาจ๋ารย์ใหญ่นี่จะไป แสดงธรรม ไปเป๋นองค์สำคัญ ไปเตสน์สร้างความเข้าใจ๋หื้อคน อาจ๋ารย์เปิ้นก็ได้อู้จ๋าบอกกล่าวมาว่า โอ้ อยากหื้ออาจ๋ารย์สมชาติจ้วยประชาสัมพันธ์ บอกหื้อศรัทธาหมู่เฮาจิมนะ ไปหื้อกำลังใจ๋กั๋น แสดงพลังคลื่นสีขาวลำปางสักเล็กน้อยเนาะ เฮามีสื่ออยู่ในมือ บอกข่าวกั๋นอย่างอี้ เป๋นข่าวสารงานบุญตี้สำคัญ เถิงเฮาบ่บริจาคนะศรัทธา ลูกหลานเปิ้นบ่ยอม เฮาไปฟังแล้ว เฮาได้ข้อมูลแล้ว ไปอู้ไปจ๋าเป๋นสะพานบุญหื้อเปิ้น อู้จ๋าหื้อคนนั้นคนนี้ฟัง โอ้ อี่แม่ไปโรงพยาบาลตะเจ๊า ได้ไปฟัง ต้านอาจ๋ารย์พระมหานพดลเปิ้นอู้เถิงเรื่องนี้เรื่องนี้ ฟังคุณหมอเปิ้นอู้เถิงเรื่องนี้เรื่องนี้ โอ้ ศรัทธาไปอู้หื้อเปิ้นฟัง โอ้ อี่แม่ ถ้าข้าเจ้าใค่บริจาคนี้เยียะอย่างใด โอ้ ไปตี้โรงพยาบาลตรงนั้นตรงนี้เนี่ย เฮาก็สามารถไปได้เนาะ กิจกรรมเปิ้นจะจัดตี้ลาน แฮปปี้ปาร์ค โรงพยาบาลลำปาง ศรัทธาไปก็หาง่ายเนาะ ลานตี้มีรูปของหลวงป้อเกษมอยู่เนี่ย ตังเปิ้นจะมีโดมอยู่บ่าเดี่ยวนี้ หาง่ายนะ ตังหลังตึกนะ ตังหลังตึกอันข้างๆ ตึกสิทธิเกษมนะ ข้างๆ ตึกหั้นนะ ไปเลย อาตมาก็จะอยู่แถวนั้น คอยดูแลอี่ป้ออี่แม่อยู่เนาะ ไปวันพรุ่งนี้เปิ้นก็จะมีของตี้ระลึกหื้อสำหรับคนตี้ไปร่วมงานแล้วก็ร่วมบริจาคนะ มีวัตถุมงคลนะ ตี้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว มามอบหื้อตลอดเถิงหนังสือธรรมะอย่างดีหื้อตวย วันพรุ่งนี้เนาะ ก็ ข้าวกล่องตวยนะ เปิ้นจะ ตะกี้อาจ๋ารย์เปิ้นโทรมาเช็คว่าคนไปหลาย เปิ้นจะได้ดูแลเรื่องข้าวกล่องหื้อศรัทธาเนาะ ฝากเรื่องนี้ไว้เป๋นบุญหื้อกับศรัทธาญาติโยมได้ไปแสวง ไปเอาบุญตวยกั๋นวันนี้เนาะ ฝากศรัทธาได้เป๋นสะพานบุญ บอกคนตังหลายตี้เปิ้นบ่ได้ฟังเนาะ จวนเปิ้นไปฟังตวยก็ได้เนาะ ใผบ่มีก้าน้ำมันไปเบิกเอาปู้นเนาะ ไปเบิกในย่ามอาตมาได้เนาะ อยากจะหื้อศรัทธาได้ไปฟังเนาะ ก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมกั๋น โยมน้องสมจิต อินทวิจิตรเนาะ ไปแสดงตั๋วจิมวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้จะมีรางวัลหื้อ ปี้น้องตังนาขวางนาฟานเนาะ ได้บอกรถของแม่แก้วเนาะ แม่แก้วบ้านนาขวางไว้ โยมน้องนงลักษณ์นะ นงลักษณ์ ชัยชนะนะ เป๋นตั๋วแทนสายตังแม่ทะเนาะ ปี้น้องตังแม่ทะแม่ย่าก็มาเนาะ แม่ย่าสวัสดิ์ โยมป้อ โยมป้อ ปี้น้องบ้านลุก ถ้ามาได้มาเนาะ ก้ารถมาเอาตี้อาตมาเพ่นเลย ตังปอมฮู้กับเนาะ อาจ๋ารย์สมชาติใจ๋ใหญ่ มาได้เนาะ ตี้โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง โยมแม่สวัสดิ์ โยมป้อแสงแก้วนะ ปี้น้องตังบ้านลุกอยากจะหื้อมาเนาะ มาร่วมฟัง มาร่วมเป๋นสะพานบุญตวยกั๋น ปี้น้องตังน้ำโจ้ประจ๋ำนี่ โอ้ ใค่มา แต่ว่าอัน 8 โมงเกิ่งเนาะ โยมน้อง คุณโยมถามมาตังไลฟ์สดว่ากี่โมงเจ้านะ 8 โมงครึ่งมาได้เนาะ 8 โมงเกิ่งมาเนาะ มาถ้าเหมารถมาก็ ถ้าติดขัดเรื่องก้า ก้าใจ๊จ่ายก็บอกได้เนาะ แจ้งอาตมาได้เนาะ ศรัทธา ยินดีจะสนับสนุนกิจกรรมนี้ เพราะมันเป๋นกิจกรรมตี้เป๋นบุญ เป๋นกุศล เป๋นประโยชน์กับชีวิตของคนเนาะ คนตี้เปิ้นลำบาก เปิ้นเดือดร้อนอยู่นี่ บางคนเป๋นโรคไต อู้ ทรมานนะ ขอบริจาคไตอยู่นะ ถ้าเปิ้นได้ไตไป เปิ้นก็มีชีวิตตี้ดีขึ้น อาตมามีญาติอยู่คนนึ่งเป๋นโรคไต รอบริจาค แกก็อดทนสู้เนาะ ศรัทธา เป๋นเวลาประมาณร่วม 20 ปี๋ กว่าจะได้อัน จะได้ไตไปใส่ แต่ปัจจุบันนี้ก็ดีละเนาะ ก้ารถนี่เอาต๋าม ต๋ามจริงเนาะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นมากี่บาทก็บอกได้เนาะ มากี่บาทก็บอกได้ว่ารถเปิ้นเอาเต้าอี้นะ มาโรงพยาบาลศูนย์ก็บ่ไก๋ เปิ้นเอากี่บาทก็มาบอกเต๊อะเนาะ มีก็หามาก็เซาะ อยากหื้อศรัทธาได้มาร่วมกิจกรรม แล้วก็ได้ประโยชน์กลับไป เป๋นบุญเป๋นกุศลของศรัทธา เอาปั๋นศรัทธา หื้อโทรเข้ามาสักหน่อยก็แล้วกั๋น จะมาสอบถาม จะสอบถามหลังไมค์ก็ได้เนาะ เวลาเริ่มงานนั้น 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 11 นาฬิกา เป๋นเวทีเสวนา แต่ว่ากิจกรรมจะมี จะไปจ๋นถึง 4 โมงแลงเนาะ ศรัทธา อ้าว มีอาหารเลี้ยงเนาะ มีข้าวเลี้ยง แต่ใผจะเอาโรงทานมาตวยก็ได้นะ เอาขนมจีนมาตวยก็ได้นะ โยมน้องสมจิต บริจาคหมดแล้วเจ้า ยังบ่ได้บริจาคหัวใจ๋และดวงต๋า ได้ตวยก่าเจ้า ได้ มาเนาะ วันพูกมา อาจ๋ารย์ก็จะบริจาคตวยแหมกำวันพูกนี้ จะเช็คว่าอันเรื่องของดวงต๋าตี้บริจาคไปแล้ว ความจริงก็มีบัตรแล้วนะ อาจจะทำเรื่องอีกครั้งนึ่งในวันพรุ่งนี้ อ้าว ศรัทธา 0808844173 ถ้าจะได้สักสายอันนั้นก็เนาะ วันนี้แม่ย่าแก้ว บ้านกาดโป่งโทรมา ว่าอี่แม่ฮอมหล่อเตียน 100 บาทครับ ศาลาหยังก็อี่แม่ ศาลาหยังนะ โอ้ ปี้น้องตางวังเหนือก็ฟังกา มาเน่อ ไหว้สาเจ้าค่ะ อาจารย์เจ้า เออ มาเน่อ วันพูกเน่อ แม่อันโอนไปคืนเดี๋ยวนี้แล้วนะเจ้า เป๋นหล่อเตียนนะเจ้า เอา ได้ ได้ โอนคืนเดี๋ยวนี้ ลูกหล้ามาแลงนี่เจ้า อ๋อ อี่น้องมากา เจ้า อ๋อ อยู่กี่วัน ก็นั่นน่ะ วันพูกแล้ว อันมีงานศพนั่นน่ะ เขาจะอยู่ อ๋อ เอ้า โอเค สาธุแม่ เจ้า อันทำบุญศาลานี้ อันก้าหื้อศาลานี้ร้อยอะ นั่นหล่อเตียนร้อยนะเจ้า สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญแม่เน่อ เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่เอ้ย บ้านใหม่วังมน เอ้า ฮอมหล่อเตียนมา 100 ฮอมก้าน้ำก้าไฟมา 100 โอ้ แสดงว่าได้ยินไปเถิงเวียงป่าเป้า เจียงฮายปู้นนี่ เพราะแม่เอ้ยนี่เปิ้นฟังจากคลื่นของเวียงป่าเป้าเนาะ ขอบคุณ นุโมทนาบุญเน่อแม่เอ้ยเน่อ วันพูกนี้ได้ปบกับดารารูปหล่อเด้อเน่อ คุณพัสวัฒน์นะ คุณพัสวัฒน์ วรรณทอง หรือว่าคุณบิลลี่ นักธุรกิจใจ๋บุญ ศรัทธามาปบปะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเฮาจะได้ฟังเรื่องราวตี้เป๋นประโยชน์เนาะ บางครั้งความเข้าใจ๋อย่างต่างๆ นี่เฮา ในเรื่องนี้นี่เฮายังบ่ชัดเจน แต่จะได้มาฟังคุณหมอ จะได้มาฟังครูบาอาจ๋ารย์ตี้เปิ้นมีความฮู้ในเรื่องนี้นะ จะได้มาอู้จ๋าบอกกล่าวหื้อเฮาฟัง เอาก้ารถนะ เอามาต๋ามจริงเน่อ มาเลย มาเต๊อะ เนี่ย บ่มีก้ารถคุณย่าคุณยายจักมา แต่มีก้ารถก็บอก ศาลาหยังก็แม่ ลืมจื้อไปเหียละ ศาลาหยังก็ ศาลาหยังก็ ศาลาถิ่น เออน่ะ เฮาลืมอ่ะ ถิ่นนึกตึ้มออก ศาลาถิ่น ศาลาถิ่นร้อย แม่ร้อย ศาลาถิ่น 100 แม่นี่แม่แก้วเนาะ เออ ถูกมาเด้อ จำปาวาดนี่อ่ะ อ๋อ ใช่ ถูกต้อง จำปาวาด จำผูก แม่ก็ไปหาหมอนะ นี่มันดีๆ อยู่ทั้งนั้น หั้นน่ะ ลานหั้นน่ะ ตี้อันมีโดมโค้งๆ หั้นน่ะ เป๋นจุดตี้เขาจั่งมานั่งพักเยียะกิจกรรมอยู่หั้นน่ะ ตี้อยู่ระหว่างหมอจ๊อบเนี่ย เออ เจ้า อยู่ระหว่างตึกสิทธิเกษมกับตึกตี้เฮาจะเดินไปอันตี้สูตินารีอย่างหมู่นั้นน่ะ แถวนั้น ไปเน่อ กำลังหันก่า เออ เถิงหันก่า หันหัวล้านมาบๆ ก็เข้าไปก่า 6 โมงออกบ้านเลย อ๋อ จ้ะ อี่น้องไปส่งเนาะ จ้า ให้น้องไปส่งพ่อเจ้าเลียด เออ ดีก่า สาธุนะแม่นะ เจ้า เจ้า บุญฮักษาเน่อ เจ้า แม่เจ้า สาธุเจ้า แม่บัวเย็นจันทบ โอ้ ลืมบอกอี่แม่เน่อ แม่บัวเย็นจันทบเต้อน่ะ ฟังอยู่แหละ อี่แม่เหมารถมาเลยเน่อ อันผูกบริการหื้อเนาะ บริการเรื่องรถหื้อกั๋นแล้วกั๋น เดี๋ยวแม่บัวเย็นจันทบนะ อย่างใดก็เดี๋ยวหลังจากจบรายการแล้วจะโทรไปหา เตรียมตั๋วไว้ ศรัทธาปี้น้องบ้านศรีหมวดเก๊าเน่อ มาตวยแม่ย่าจริง แม่บัวเย็นจันทบจริง ได้ไปร่วมฟังร่วมหยังกั๋น กิ๋นข้าวแล้วก็กลับเนาะ อ้อ ท่านอาจารย์จะหมดเวลาแล้ว มาสายนะ อาจารย์ออกรายการเหรอ เข้ารายการจะหมดแล้วครับ เราได้จะมีรอบสองเปล่านะ ไม่มีครับ วันนี้วันจันทร์ฮะ อ๋อ พรุ่งนี้ครับ อาจารย์เสียดายเลข ผมซื้อเลขห้า วันจันทร์มันมีห้า อาจารย์ อ๋อ ครับ ครับ แหม เสียดาย ไม่เป็นไร ทำบุญด้วย ไม่เป็นไรครับ ไหว้ สาครับ ครับผม ขอบคุณครับ ศรัทธาญาติโยม หมดเวลาแล้ว ก่อนจะออกรายการนะ เอาลาก่อนก็แล้วกัน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เอ้า แม่สมบูรณ์ เจ้า หวัดดีเจ้า ไหว้สาเจ้า หวัดดีเจ้านั่นน่ะ จะได้มาขวายอ่ะ ก็จะหมดละ ฮะ มาขวาย เจ้า วันไหน ฮะ มีหยัง อ่ะ ว่าไป บ่หยัง ว่าเสียงเป๋นหวัดแน่ เป๋นนิดหน่อย เป๋น หวัด จะไปหื้อมันนักหนา อย่าง ใจ้ ขอ ใจ้ ตู้ลงยอง เดี๋ยวเจ้าออกรายก๋านอยู่อี้ ยังบ่ยัง เจ้า เดี๋ยวสักวันเจ้าก่อน ก่อนจ้ะ อ้าว เปิ้น ขอบคุณ